Auriak luko district kalo Katakwi kesi esinyikoikin aitac apiai nu apolo na isomeroi kojenara kwape Development Fund. Elomutosi nu aparan kana iwoŋonet neda ajaar airiamun na ikamunit lu auriak ka imwalimun kojenara kwape Parents and Teachers Association, PTA, nepepe ka ŋon lo irere isomai lu esomero ejenara kwape School Management Committee, SMC, kalo arai na esomero kalo Township Primary School ko town kalo Katakwi. Auriak lu ajaas airiamun na kes apotu oŋicutu ebe ekec esomero lo ejaasi idwe lu edolete 1,089, imilionin 3 bon etukuno kanu apolo na esomero aibosit na imilionin 10 kede ice. Auriak kes apotu ilipata aŋicun iwaitin ŋun lu epedorere adumun ikapun lu kane ejaasi auriak lu mam etacete apiai kotoma apak. Without a development fund, we shall not improve the school. We have programs to run in the school. P3, out of 173, 39 and a half human beings touch this school. P4, 72 out of 181. Lu mam etacitos kere 109. Lo epolokit atukot naka PTA kosomero kalo, Bernard Ogoloto, ŋes abu ilip auriak aitac apiai nu kotoma apak tetere itodolikini isomai lu ice project analu ke esomero. Ejai apak adio na ejai kacut edol toma apak na aitac isirigin lu apolo na esomero. Ejai duc ationis naarai mam auriak etacete isirigin toma apak. Konye kejaas ŋun da itamit amoun iwaitin lu kwere ainakin auriak aisinyikoikin kesi aitac nuoni isirigin lu esomero. Ejai apesen naarai isirigin lu ipu noi lu ejaas kiŋa. Idolete nepetai imilionin 7 ejaas kiŋa lu ekotosi auriak aitac. Etionor nen noi, iomit da alemun e task force lo elosi airimor toma oreria aidau ŋulu alu mam aitac isirigin. Erai kopana kidiŋ na atamu. Iomit kwana aparasia nu aisoma iboro lu ipu lu ejaas o work plan lo atamu. Ikwa akiro nen da na erai akansila na atumunak ko district kalo Katakwi, Irene Aluŋat, ŋesi abala ebe iriamunit etace lo district kere. Eatakit Aluŋat ebe ejaasi ice eŋarenok lu isinyikoikitos auriak mam aitac apiai nu apolo na esomero. Ibore abala ŋesi da ebe ŋesi eyaŋaunit etace lo apiai kalu ejai kwap aimoriarit isomeroi luko district kere luko Katakwi. Problem is cutting across. I think ejai akiro nu epupuutos kes, mam ilemi ikapun ebe asioman erai na atitai. Konye erai asioman na atitai de ejai ikapun nu ebakai development funds. Erai ikapun lu iŋarai nen, naarai kopana oni kada kada the teachers. The teachers lu itijaete nen erai oni auriak etacete. Atupiton apolon esomero kalo Katakwi Township Primary School, Joseph Emolit, ŋesi abala ebe ipu iboro ti lu isoma esomero arai auriak otacete apiai nu kotoma apak. Etiai kere lo idwe, erai idwe 1,089. Anen isirigin lu ti iwomit kere otacata idwe lu ŋesi imilionin 10 kede isirigin 890,000. Konye ani lu etacuna kopana inera ŋun da erai 3,265,000. Osalatos do imilionin 7 kede 725,000. So idumuni ebe epol ainiŋosit noi ane. So aicoreta ka ne ejaas auriak lu esomero alo Township, ebala ŋo ti kesi arai epedorete ti aitac isirigin. Anuka TV East, Francis Ocen, ko district kalo Katakwi.